Chapter ma 27. Nyo bino bedo sano Isaac otieko ti, bende sano wang' pere otieko kweno ameno ni ido go kinyal neno, go oluongo Esau wuod pere maduong' swa, nyo owacho bong' go, wuod paran. Nyo go owacho bong' go, neni, atie ka. Nyo go owacho, neni pama, ati. Aking'eyi ndelo pa tho paran. Pama onyo ameno limi, akwayo in, weny perin, katil perin kod thur perin, ikadhi woko bong' ilidh, ilimi ri an nog moro. Nyo itimi ri an ring'o mabir, paka meno ma amaro, ikeli ring'o no bong' an ni anyal chamo, ni zo paran onyal miyo in silwany sano fod akitho. Nyo Rebeka owinjo sano Isaac luwo bong' Esau wuod pere. Nyo Esau okadho bong' ilidh onwiyi nog, bende okeli nog no. Nyo Rebeka oluwo bong' Jakob wuod pere sano wacho, neni, nyaka awinjo ba perin sano luwo bong' Esau omin perin sano wacho. Keli ri an nog, nyo itimi ri an ring'o mabir, ni anyal chamo, nyo ami in silwany i wang' jat sano fod tho paran kobino. Pama onyo ameno wuod paran, yeli duond paran i gime ma atito ri in. Kadhi pama bong' i kench, nyo ilimi ri an wuok kenyo nyadiel ariyo maber wuok i diegi. Nyo ala timo nyadiel no obedi ring'o mabir ri ba perin paka meno ma go maro. Nyo ila kelo ring'o no bong' ba perin ni go onyal chamo, bende ni go onyal miyo in silwany sano tho pere fod kobino. Nyo Jakob owacho ri Rebeka min pere, neni, Esau omin paran obedo nyach ma nigi uwi, nyo an abedo nyach mamich. Ba paran nyalo ng'eyo an, nyo go oniang' ni abedo jawuondo, nyo ayew wi wang' kuom an ma kobedo silwany. Nyo min pere owacho bong' go, kuom an ama wang' perin la bedo wuod paran, kende yeli duond paran, nyo ikadhi ikel ri an diel no. Nyo go okadho, nyo olimo nyadiel no, bende okelo nyadiel no ariyo bong' min pere. Nyo min pere otimo ring'o mabir, paka meno ma ba pere omaro. Nyo Rebeka olimo nanga maber pa wuod pere maduong' swa Esau, ma ido tie gi go i ot. Nyo oketho nangini no kuom Jakob wuod pere mathin, bende go oketho rung pa nyadiel pa diegi kuom ching pere kod kuom mich pa ng'ut pere. Nyo go omiyo go ring'o mabir kod mogat, ma ido go otieko tiko iye i ching pa wuod pere Jakob. Nyo go obino bong' ba pere nyo owacho, ba paran. Nyo go owacho, atie ka, ibedo ng'a wuod paran? Nyo Jakob owacho bong' ba pere, abedo Esau janywak perin, atieko timo paka iwacho ri an, ai malo, akwayo in, bedi ichami nog paran, ni zo perin onyal miyo an silwany. Nyo Isaac owacho bong' wuod pere, obino bedo nedi ni inwang'o nog piyo swa wuod paran? Nyo go owacho, ropir jat Were perin amokelo nog bong' an. Nyo Isaac owacho bong' Jakob, bie chegin, akwayo in, ni anyal geyo in wuod paran. Kosa ibedo wuod paran Esau kosa be? Nyo Jakob okadho chegin bong' Isaac ba pere. Nyo go ogiyo go, nyo owacho, duond obedo duond pa Jakob, to chinge obedo chinge pa Esau. Nyo go kobinyo go ropir chinge pere ido nigi uwi paka chinge pa omin pere Esau. Ameno go omiyo go silwany. Nyo go owacho, adieri ibedo wuod paran Esau won? Nyo go owacho, ei, abedo go. Nyo go owacho, keli nog chegin bong' an, nyo ala chamo nog pa wuod paran, ni zo paran onyal miyo in silwany. Nyo go okelo nog chegin bong' go, nyo go ochamo, bende go okelo ri go mef, nyo go omadho. Nyo ba pere Isaac owacho bong' go, bie chegin pama, nyo igedhi an, wuod paran. Nyo go obino chegin, nyo ogedho go, nyo go ong'weyo ng'we pa nara pere. Nyo omiyo go silwany, bende owacho, neni, ng'we pa wuod paran chale paka ng'we pa lidh ma jat otieko miyo silwany. Onyo ameno Were omiyi in nyip ma tie i paw, kod pong'o ma tie i paj, kod kweth duma gi mef. Yeyi ji joyiti bong in, bende nathe jothuri piny bong in, bedi iyu malo pa jomin perin, bende yeyi wuod pa min perin jothuri piny bong in. Wang'ko bedi kuom kis dhano ma la wang'ko in, bende silwany obedi kuom kis dhano ma la miyo in silwany. Nyo obino bedo i sano wuon sano Isaac otieko chowo miyo silwany bong Jacob, bende sano Jacob fodi kokadho wuok owuok i pwang' pa Isaac ba pere, ni Esau omin pere obino iye wuok i nwiyo pere. Nyo go bende otimo ring'o maber. Nyo go okelo ring'o no bong ba pere, nyo owacho bong ba pere, yeyi ba paran oayi malo, nyo ochami nog pa wuod pere, ni zo perin onyal miyo an silwany. Nyo Isaac ba pere owacho bong go, ibedo ng'a? Nyo go owacho, abedo wuod perin, janywap perin Esau. Nyo Isaac okirini swa, bende owacho, ng'a? Ng'at no tie kune molimo nog, bende mokelo ri an nog no? Nyo achamo nog no je sano fodi ikibino. Nyo amiyo go silwany, ei, nyo go kidho bedo gi silwany. Nyo sano Esau otieko winjo wach pa ba pere, go oywako gi ywak malom, bende sano ywak pere kech swa. Nyo owacho bong ba pere, mi an silwany, wuon an bende, o ba paran. Nyo go owacho, omin perin obino gi rien, nyo go otieko tero silwany perin. Nyo go owacho, aino wuon kochwak go ni go obedo Jacob, ropir go ochutho an diriyo me. Go otero nyot paran, nyo bende neni pama, go otero silwany paran. Nyo go owacho, ikibanto ri an silwany kada achiel? Nyo Isaac odwoko, nyo owacho bong Esau, neni atieko timo go obedi jat perin, bende jomin pere je ama atieko miyo bong go jobedi jotich, kod bende duma gi mefa ma atieko mwono go gine. Nyo gin ang'o pama ma akidho timo ri in wuod paran? Nyo Esau owacho bong ba pere, ini gi silwany kada achiel ba paran? Mi an silwany no, wuon an bende, o ba paran. Nyo Esau oting'o malo dwond pere bende ohuko. Nyo Isaac ba pere odwoko, nyo owacho bong go, neni, kabed perin la bedo sano ni gi pong'o pa pajo, bende sano ni gi nyip pa pawo ma wuok iyu malo, bende gi opala perin ama ila dong gi kwo, bende ila yito ri omin perin. Nyo la bino bedo sano itieko limo rim, nyo ila nyalo turo roch pere wuok i ng'ut perin. Nyo Esau ido dak Jacob ro silwany ma ba pere oyulo go gine. Nyo Esau owacho i chuny pere, ndelo pa yuyo ri ba paran tie chiegin. Onyo ala neko omin paran Jacob. Nyo owach ri Rebeka wach me pa Esau, wuod pere madwong'. Nyo go odhiro bende olwong'o Jacob, wuod pere mathin, nyo owacho bong go, neni, omin perin Esau ma kuom in, go bi bere, bende go mito neko in. Pama onyo ameno, wuod paran, yeli dwond paran, nyo iai malo bende ing'wech bong Laban omin paran matie i Haran. Nyo idong'i gi go ndelo manok tundo sano nge pa omin perin otieko wire woko. Tundo sano nge pa omin perin otieko wire woko wuok in, bende sano go owi wil kuom gino ma itimo bong go. Onyo ala dhiro, nyo ala jolo in wuok koro. Irang'o omay win ariyo wuok an bende i ndelo achiel? Nyo Rebeka owacho ri Isaac, aol i kwo paran ro nyir pa Heth. Ka Jacob olimo bwong wuok i nyir pa Heth, machale gi nyir me matie i lowo, nyo gin ang'o maber ma kwo paran kidho timo ri an?